Ashteaptã, ashteaptã unã oarã. Tsi ai faptã tu sinii? Am bãgatã unt prighios, ta s-nu s-alicheascã, putsãn. Dapoaia, la tavã tsi ai tiljatã? Am tiljatã veardzã, prash, tsepi. Tsi altu? Tsepi, mãrai. Nu ai? No, mãrai. E? Ayiu, bãgai untulemnu, hiam di unt, shi tora u s-bag frina. Frinã di misur? Frinã di misur. Nu easti di urdzets? No, e pitã di veardzã, di spanachi, di tuti soili ari, nu? Tora arucãm frina, aoatsi. Ahtãnti multi? Ahtãnti shi ningã niheamã u s-vrea, ma tora s-fac prota tipsia. Ta s-videm cãtã s-u ia. Ia bagã, s-ved. Fãtsem tipsia ashã, frina. E, u puscutits niheamã. S-u puscutim, ta s-acatsã petlu. A, nu multi? No. Nu u fãtsem cu apã, cã noi, tu loclu a nostru, nu u fãtsem cu apã, u fãtsem ashã, puscutitã. Aha. Acãtsã tora petlu, lu vedz cum e petlu? Lu ved, ashã, subtseri. Subtseri, pãi, subtseri. Dapoaia? Tora u s-u fac mini cu hiam di apã. Cu hiam di apã? Ta s-sta frina apusã mena. Ta s-nu si... A, apunatã mena. Apunatã mena, apusã multu mena. Ta s-nu si facã. Ta s-nu si scuturã frina. A, bravo. Agalea, Pano, agalea, curbani, dada, fudzi di atsea. Tora, aestã easti etimã. Atsea eara, aestã e tora. Atsea. Dapoaia? Tora u s-acãtsãm s-fãtsem veardzili. Veardzili. Ala voi cashu, egali. A, nu s-u fats marsã, nu? No, u s-fãtsem s-mãcats voi, mini nu mec, u s-mãcats voi. Vã aruc shi cashu. Ia zi eu cashu, mini, tora shi... Frina di urdzets? Atsea si fatsi altã soi. Frina di urdzets, pitã di urdzets. Pitã di urdzets si fatsi altã soi, pitã di urdzets, cã li herghi prota urdzets. Nu s-... A, vrea s-hibã hearti. Vedi, li scu... Scurati shi dapoaia la mini ashã ca veardzili, nu? Ca veardzili, ma si fatsi altã soi. Tsi fats? Tsi s-fac, mãi, gura li dada, ia s-facã dada unã pitã. Sterea di el, s-tsã facã dada. S-tsã facã dada unã pitã, ta s-meats tini. Tai cashu. Cãtã, mari bucatã? Mari, mari. Vrã dzatsi di chilo. Di tsi cashu tora, di oi, di tsido? Di oi, di oi, di oi. Di tsido s-hibã? Di oi, di cãpri, di tsi ari cathi un la casa lui. Aistu cashu. U s-frãndz nuntu? U lu frãng nuntu. Cã tsi loc tsi ashi, tsi lu ta s-ti ardã tini? Fudz di aclo, eu, ta s-nu ti ard. Fudz, fudz di atsea di la dada, fudz di la dada. S-badzi marea. Alasã-u tu atsea, tsi... A, s-armãsh multi, e? Shi ta s-facã cãt cum e ti fãtseri, tsi s-lu fac? Stere, ia tini mutrea aclo cum fatsi dada pita. Stea, curbani, dada. Alasã-u, tora s-gãljeascã. Haidi, alasã-u, alasã-u. Tora bãgãm shi cashu. Bãgãm shi cashu, dapoaia? U mintim? U mintim. Shi dapoaia, tsi s-fatsi? U s-arucãm shi hiam di apã nuntu. Shi hiam di apã. Da, si fac. Frinã altã nu? Ia s-videm, ma u s-tragã altã frinã, u s-arucãm. Ma lipseashti s-aruts, u s-arucãm. S-hibã nuntu frina. U mestits ghini. U s-vedi. Aoa vrea tora minteri ghini. Shi dapoaia? Shi tora si s-frãndzi shi cashu. Si s-armãnã ma njic. Ma si s-armãnã cashu shi s-armãnã dip. Bãgai shi hiam di piper lai nuntu. A, bravo. Dapoaia, tsi fatsi? Dapoaia. Tora, aestã vrea shi altã frinã. Vrea shi altã frinã. Ta s-facã cum e ti fãtseri, ma dapoaia... O, ghini, tini shtii, mini nu shtiu, mini mi nvets tora. Stai eu di niheamã, Nicola, baba, di aclo. Ia, arucai disã di putirã di apã. Disã putirã di apã. Disã di putirã di apã. Shi ningã hiamã. Agali, Pano, dzãtsi dada. Ca pots, ma, hai. As hibã. Ia, dada, ta s-facã moli. A, s-facã moli, s-acatsã, ashi. Acrivos. Ca alot, dip. Vrei s-lai mãnjli, s-nedz tu banjã, s-nedz tu banjã. Du-ti la elj aclo, Nicola, baba, tini. Fudz, curbani, dada, tu banjã. Du-ti, du-ti la tini, Nicola, baba, tini, hai, fudz. Shi dapoaia, tsi fatsi? Tora, aestã e etimã di apã. E? Tora s-aruc ningã hiam di frinã. Ashteaptã, eu s-li lem, o. Ashteaptã, s-li lem, o. Nj-aprasã lunjina. Aestã facã dada, nu. U badz tu gurã, s-vedz. Vrea ahtã sari. U bãgãm gurã. Shi dapoaia? E da, aestã di sari tora e bunã. Cashu, sarea, untulemnu shi frina, tu s-badz nuntu. Tsi vrei, dapoaia cum u badz pri sinii? A, badz shi altã frinã niheamã. Atsea. Frina easti di mora di apã. Di morã di apã? E, cum, din horã, nu e di aoatsi. E, shi ma eara di aoatsi, nu eara frinã bunã. Frinã. Ma nu s-fatsi bunã. E ma groasã atsea di morã di apã? Easti ma bunã, nu e ma groasã, ma bunã. Tsi ari shi ma bunã frinã, e unã frinã, e shi alantã. E, s-fatsi groasã, e ma bunã, atsea dzãc. U minteshti ghini? U mintii tora, tora. Tora u badz tu sinii. Tora u bag, u s-u bag tu tuti locuri. Ashi. Shi u s-u calc, ta s-facã bunã. A, ia stai s-videm, Reshulu, cum u fats. Ama lipseashti shi altã apã, tora u s-u veadã, u s-u bag niheamã di pi suprã. Ia s-ved mini cum easti. Tora, tora u fãtsem ashi, ashi, ta s-acatsã tutã tipsia. Ta s-facã bunã. Bravo. Shi nu hibã altã subtserã shi altã gãrosã. A, s-hibã unã sapi, tut. S-hibã unã sapi. Ia fã-u tini ghini, Reshulu. Adu s-u fac mini tora. Ia s-videm tsi u s-mãcãm. A, tsi u s-mets, aco easti pleaga, nu e tsi vedz, tsi u s-mets. Shi cum u s-hibã. Shi cum u s-hibã. A, shi atsea easti. S-facã pitã di rmenj, s-facã bunã. Ca pitili a noasti nu poati s-facã nitsi vãrã altu. Fac, nu, nu dzãc altã cã nu fac. Tuts fac. Fac, ma di ori nvitsatã. E, altã gheatsã, di ori nvitsarã shi di ori nu nvitsarã. Dapoia, di pi suprã. Tora, agali, agali. Vrea apã? U s-u pruscutescu niheamã, cu nisãheamã di apã. Ashi. Ashi, ca chirãsiri. A, ashi. Atsea eara apa. Dusi. Atsea eara. Shi dapoia? Tora u s-aruc frina. Aestã apã s-u bag, tora s-aruc pi suprã. Tora u s-aruts frinã di pi suprã. Frinã di pi suprã. Untulem shi u bãgai tu cirap, atsea eara. Ia stai s-u videm cum u s-u fats. Ia s-u vedz. Ashi, niheamã. S-acatsã, easti un petur. Un petur di pi suprã, un petur. Nicã multã gãrosã, ala nicã subtserã. Nicã subtserã, s-facã pita subtserã, mushatã. Ca s-facã cãrtsiconi. A, tini li shtii. A? Mini nu li shtiu. Ageana li da di tini, cum s-ti nveatsã dada, tini s-fats, tini. Mini-s ficior, dzãc, dado, nu fac piti. S-fats, s-ti nveatsã dada. Stea tora, iuti. Ashteaptã tora, s-ti ia baba bratsã, dapoia, ashteaptã niheamã. U s-u prindi baba, u s-u prindi baba lunjina, ashteaptã-ti, baba, tora, s-facã dada pita. Atsea eara? Atsea eara. Shi di pi suprã tsi badz tora? Tora u s-bag apã shi untulem, tsi va dzãts? Shi untulem aruts di pi suprã. Apã shi untulem shi tu cirap. Aprindem cirapu, potu. Cãtã, 200? Tu 300, nu shtiu. 300? Am tsi. Ahtãnda cald? Vrea vãrtos foc. Am nu avem chirchelu. Aua nu avem chirchelu shi u badz tu aestã tsi avem, nu tsi va atsea. U bãgash tu atsea tsi avem. Aco, cãtse aminash untulem aclo la tavã tora? Ta s-u aruc di pi suprã. A, u s-aruts ashi, s-u speli shi atsea. A, cu tutã apã deadun. Em, nu s-mesticã apa cu untulem. S-mesticã. S-mesticã? Ia, mã, tora, da. Ghini, ia mini tora di pi suprã shi haidi. Ashi, niheamã, pun altã menã nãpoi. Altã menã nãpoi, ta s-nu si facã... Ta s-nu si scuturã frina. Nu e ta s-nu si scuturã, si fatsi iuva cadi multã shi s-facã guvã shi iuva s-hibã pi suprã. Ora shi altã. La 300 dzãsesh foclu, e? Cãt, anda u fãtsem tu chirchel, e? Ardem ghini chirchelu shi u bãgãm ca tut. A, s-hibã upurit, cum s-dzãtsem tora. A, ashi s-fatsi, shi altã apã. E, vãrã dauã potirã di apã arucash tora tini, ashi cum ved mini. Nu dauã, ma unã giumitati, eu pot s-diputã. Unã giumitati. Bravo. A, s-fatsi ashi di pi suprã. S-audã ghini peturlu di pi suprã, s-hibã audat tut. S-nu si veadã frina iuva, itsi. Shi cãtã sati u lãsãm la cirap? Unã sati. Unã sati? Unã sati. Ma pãnã si cocã. Pãnã si cocã. E, u s-u veadã, cati un cu cirapu tsi ari. U cats, ta s-neagã apa tu tuti locuri, untulem tu tuti locuri. Shi etimã, azer di cirap, e? Atsea eara. Atsea eara? Atsea eara. Haidi, Reshulu, s-videm tsi u s-mãcãm tora, haidi. Ia bagã-u shi la cirap shi tini, s-vedz. Tsi s-facã aestã, s-vedz. Ora, mini s-meargã ghini, voi. E, tsi nu ari, nu. Ari mãrai, ari spanachi, ari prash, ari tsepi verdzi, ari tsi altã? Mãrai, tsepi verdzi, ari bascalioi. Bascalioi ari? A, ari di tuti soili. Ari di tuti soili. Ia s-videm tora cum u s-u badz, haidi. Aestã tora mini u s-u bag, ma multu foclu di prighios, cirapu. E? Cã ta s-ia prota di prighios shi dapoi tec-tec shi di pi suprã shi etimã. Dus. Ai, fãtsesh cãrutsi shi aclo. Am ashi e, him crishtinj, nu him evrei. Hai, ghini, hai.